Nnabi Yeḥya yessewjad abrid i Lmasiḥ. Di lweqt-nni i d-iḍher Yeḥya iṭṭehhar iwdan s waman, itḥeddat di lexra n Yahuda, iqqar-asen: Tubem, aqa yudes-d lmulk ujenna. X Yeḥya i g-inna nnabi umi qqaren Icɛiya deg ijj n zzman: Tmijja traɣa di lexra, swejdet abrid i Sidi Ṛebbi, ggem ibriden-nnes nican. Yeḥya arruḍ-nnes xedmen s ccɛer n urɣem. Di nneṣṣ-nnes ijj n uḥezzam n yirem. Itett tmurɣi d tamment taḥurrect. Ttasen-d ɣar-s imezdaɣ n temdint n Lquds d yinni n Yahuda amen tekmer d merra inni d-innḍen i yeɣẓar n Lurdun. Tteɛtarafen s lmeɛṣiyat-nsen, Yeḥya iṭṭehhar-iten s waman deg iɣẓar n Lurdun. Maca wami yeẓra Yeḥya belli aṭṭas n lfuqaha d Ifarisiyen d Iṣaduqiyen ttasen-d ɣar-s, ḥima a ten-iṭehhar s waman, inna-asen: A tarwa ifiɣran, wi dawem iɛelmen ad tarewrem zi lɣaḍab n Sidi Ṛebbi i d ɣa yasen? Mara ttubem d ṣṣeḥ, gget lexdayem iṣebḥan. Maca ad tinim di nnefs-nwem neccin d tarwa n Brahim u ṣafi. Mara ixes Ṛebbi tarwa n Brahim, ad yisi iẓra-ya ten-yarr d tarwa n Brahim. Aqa ccaqur yewjed ḥima ad iqess iẓuran n ccjur. Mkul tacejjart i war iṭṭirwen mayen iṣebḥan ad twaqess ad tmenḍar di tmessi. Nec ṭṭehhareɣ kenniw s waman bac ad ttubem. Maca wenni i d ɣa yasen menbeɛd-i nec, netta ijhed xafi. Wa s dihi ǧǧiɣ ad as-isiɣ ula d tisira-nnes. Netta kenniw iṭehhar s Ṛṛuḥ Iqedsen d tmessi. Ɣar-s tazzert deg ufus ḥima ad izzuzzer taffa-nnes merra. Ad ismun tiḥebban n yirden di tesraft. Ad isḥerq min war ineffɛen ca di tmessi war ixessin ɛemmars. Nnabi Yeḥya iṭṭehhar Sidna Ɛisa s waman. Rexdenni i d-yusa Ɛisa zi tmurt n Ljalil ɣar iɣẓar n Lurdun bac ad t-iṭehhar Yeḥya s waman. Maca Yeḥya yugi, inna-as: Nec itxiṣṣa cek i dayi ɣa iṭehharen. U cek tusid-d ɣari? Inṭeq-d Ɛisa inna-as: Ɣir qbel rexxu, d manaya i g-iǧǧan nican ḥima ad ikemmel merra min ixes Sidi Ṛebbi. Uca iqbel Yeḥya. Ɣir iṭehhar Ɛisa yuri-d zeg waman, rexdenni i das-innurẓem ujenna. Iẓra Ṛṛuḥ n Ṛebbi ihwa-d amecnaw ijjen tadbirt temmars-d xas. D ijjen tmijja zeg ujenna tenna: Wa d mmi iɛizzen, farḥeɣ zzay-s. Nnabi Yeḥya icehhed x Sidit-nneɣ Ɛisa d mmi-s n Ṛebbi. Tiwecca-nnes Yeḥya itwara Ɛisa iggur-d ɣar-s, inna: Xzaret, d win d izmar n Ṛebbi ɣa ikksen rmuɛṣiyet x iwdan merra. D win i xef tuɣa ssiwreɣ nniɣ-awem, ad d-yas menbeɛd-i nec ijjen waryaz, walakin netta imɣar xafi minzi tuɣa-t qbel ma ad iriɣ nec. Tuɣa nec s ixef-inu war t-ssineɣ ca min iɛna, walakin usiɣ-d ad ṭehhareɣ iwdan s waman ḥima ad asen-d-iban netta i ayt Isṛayil. Yeḥya icehhed xas inna: Ẓriɣ Ṛṛuḥ n Ṛebbi ihwa-d amecnaw tadbirt zeg ujenna, immars x Ɛisa. Tuɣa nec war t-ssineɣ ca min iɛna, walakin d Ṛebbi d-ayi-d issekken ad ṭehhareɣ iwdan s waman. Netta inna-ayi: Wenni ɣa tẓard ihwa-d xas Ṛṛuḥ immers xas, d netta i ɣa iṭehharen iwdan s Ṛṛuḥ Iqedsen. Nec ẓriɣ manaya s ixef-inu, u cehdeɣ xas belli netta d mmi-s n Ṛebbi.